تا ئاخرەگەی خەوەر ئەڕامان هات جنازان گیرنەو لەبان ئەڵوەن. هەم براگەم و هەم خاڵوم سەگ لە لاشیان خواردوین، بوو کردوینتەو. بەڵام ئێ ئیتر قەدەرە و گیرسیایە و باگ. لە ساڵ 82 ماڵە ماڵە بەغدا وتن براگەت نەمایەسەی. برایگم و خاڵویگم. خاڵوم موهەندسە. چیمن قەیری فرە بینە کردیمن، لە ئەمن بپرس، لە ئستخبارات بپرس، لە شورتە بپرس، نییە. هیچ حەدەسی نییە. تا ئاخرەگەی خەوەر ئەڕامان هات جنازان گیرنە لەبان ئەڵوەن. بەین جنازەیگ و جنازەیگ تەقریبەن 50 مەترە. هەم براگەم و هەم خاڵوم سەگ لە لاشیان خواردوین، بوو کردوینتەو. ئینە حوزەیرانە، 8 حوزەیران. حەقیقەت نەتوێنستی بچیتە نزیکیانەوە. برامەوە ئی مەسائلە نەتونستیمن. هاوردیمیان چە بکەم، چارە نییە. نەتوێنیمن ناو یەکی باریمن، نەتوێنی. هەواڵ شکات کردیمن. قاضیەگە لەبانی نووسایە ئەو وەختە بالنص، وەرەقەگە خۆم وە چەو خۆم دیمەی، خۆم و خاڵوم ئەنوەر. قاضی لەبانی نووسایە: تغلق الدعوى وتسجل باسم مجهول. ئەیەیش چوی دیم ئی وەرەقە؟ زابطیگ هاوردوین ئەرا تەدریب، خریج کولیە شورتە بی، هاوردەسەی ئەلێرە تەدریب بکەن. ستۆ من سەعات 2 چیم ئەرا مەرکەز، بەس ئەو لەورا بی. نەزانست فەقیرە فایلەگە، ئەزبارەگە نا وەر دەسم. منیش قەڵب کەم، ئەیە وەرەقە هات، وتم، خاڵوم ناوی ئەنوەر، وتم خاڵو ئەنوەر، وەت بشە ئەیە بکە، بخوەنەو بەس نە وە دەنگ بەرز. خاڵوم خوەنستەوە، وت کوڕم هەڵس با بچیمن. دی زانستیمن حکومەتە. من براگەم تەقریر طبیەگەی، سەبەب وەفاتەگەی: طلق ناري في الرأس ومخرجه من الرقبة. وەکو بابم ئەویش وەکو باوکی گوندی و چێڕێم. هەم باوکم و هەم براگەم و هەم خاڵوم.